Durian tuh tumbuhnya dari bawah. Tuh, duriannya pastinya di bawah nih. Apa nih? Daun warah. Bantah. Bapak pian, Mang? Cari durian mah. Mencari durian kan Bapak itu pian, bola lah Bang itu. Sini nah, anak mandulang. Mandulang nih. Iya, mandulang. Oh. Tapi pendulangannya di bawah pepohonan kabun-kabunan tuh, oh, banyak buah-buah. Nah, oh, buah ambawang. Buah ambawang lah. Ambawang putar jeruk dulu. Oke. Masak apa putar? Ini pandulangan tuh udah senang kayak inilah, kada nang kayak di sana tuh kan. Oke. Zaman dahulu ya kan. Oh, ulun boleh lah anak batakun-takun tentang pandulangan ini, Mang? Oh, boleh aja. Nah. Kada ada larangan. Pas banar nih. Nah, ulun baduduk ya lah. Oke. Sini, sini, nah. Tapi kedudukannya maklum aja di tanah nih. Eh, ada apa-apa. Nah, ngarannya di pandulangan. Eh, kita nih kan matan dari tanah jua barataan. Iya. Ayo, hari jua pandiran ulun lah. Iya. Ini ulun ada batakun, Mang lah. Iya. Ini nyari juga biar sedikit pemandirannya deh. Ini pandulangan nang ada nang kayak ini, ini ngarannya apa gerang dulu? Pandulangan apa? Pandulangan Cempaka nih namanya, ngarannya. Ngarannya nih lah. Ya, anu, jadi kampungnya Garuntung Jaya. Oh. Anunya ini yang buta. Yang buta lah. Ya. Ini amun ulun handak tahu, ini pandulangan intan kah? Pandulangan intan nih. Oh. Zaman dulunya kayak ini nih, pakai alat nih. Lengkap alatnya, di bawah ada terowongan. Baharian tuh nah kayak ini jua. Kayak pandulangan lo. Iya, kayak sebenarnya nih. Sebenarnya tuh. Ini apa-apa aja, Mang, amun ulun handak tahu nih. Ini apa ngarannya? Ini apa ngarannya? Ya kalau ini nang contoh juga. Ini, ya, nah, ini kesimpulannya jarajak. Ini jarajak. Iya, kayu bintangur ngarannya jarajak. Namanya kayu bintangur. Bintangur lah. Iya. Ada kayak bintang-bintangnya tuh lah. Nah. Kan? Kalau ini asik banar ada bebintangan nih. Iya, ini Bintang. Terang nih nah. Nah, ini jarajak nih jumlahnya berapa, Mang? Ulun handak tahu nih. Jumlahnya 28, yang ini ugar-ugar. Ini ugar-ugar. Yang ini ugar-ugar, yang ini panggapit, ini halat sabilah. Ini panggapit. Ini halat sabilah. Halat sabilah. Ini iringan, yang di tangah. Itu ngarannya iringan lah. Iya. Wah, amun di tangah iringan. Iya. Oh. Nah, Mang, ulun ada batakun lagi nih. Ini jumlahnya berapa? Jumlahnya ini semuanya ada Oke. 28 bilah. 28 bilah. Kenapa jadi ganap nang itu, dasar bujur kah harus baganap-ganap? Dasarnya kasih lima. Kasih ini lima. Itu lima. Itu lima. Ini buncu, ini empat. Ini ampat nih buncunya nih. Ngarannya apa nih tadi? Ugar-ugar. Ugar-ugar nih lah. Nah, ugar-ugar. Ini ampat, nyolat kalau dua, tiga, ampat. Ampat, ampat buncu. Lalu ngarannya ugar-ugar. Ugar-ugar. Jarajaknya 28. Nah, ini tadi seberataan kumpulannya nih. Nah, ini pang bubuhan wahinian nih harus tahu kayak ini. Jadi, nang manahan jarajak ini ngarannya bantiai. Nah, bantiai. Ada nggih gitu, sabalum ka bantiai, ulun handak manakuni jarajak 28 lah. Iya. Kayunya nih kayu apa, Mang? Harus khusus kah, apa kah? Atau kayu biasa aja? Ini gabungan, ada bati-bati, ada Kayu bati-bati. Ada bintangur, ada, bintangur, madang. Apa, Mang? Ada madang. Oh, kayu madang. Nang takuat jar urang tuh, iya, kayu madang nih. Bantiai. Nih bantiai. Iya. Sagi ampat jua lah. Iya, sagi. Kayunya nih kayu apa, pina kuat banar nih? Kayu madang. Kayu madang. Oh, kayunya nih kayu madang. Oke. Nang di bawahnya nih, Mang, sama jua lah, bantiai lah? Sama jua. Bengkirai nih. Bantiai jua. Bantiai jua. Oh, oke, oke. Cuma sudah jadi ini nang ngarannya ini pangancing. Nah, ini amun sudah jadi nang kayak ini ngarannya, iya, pangancing. Pangancing. Ini pangancing. Amun sudah jadi, jadi pangancing. Pangancing. Nah, lain nang itu. Kancing. Itu lain leh. Kancing. Bau pangancing jar lain lah. Bau kancing tu lain di pangancing. Eh, pangancing. Nah, imbah itu, Bang, iya ini. Lalu ini kancing tangga satu. Tangga satu, han, harat banar baharian tu. Tangga aja ada tangga satu, tangga dua. Amun mamarina ulun tangga satu jua gajian. Tangga lah ya. Tangga lah. Nah, umbah itu pang, Mang. Nang kaya ini nih, ini apa nih? Rurumputan nih. Dasar dipasang ka sini kah? Ditapihakan lah. Ini namanya alang-alang. Alang-alang. Nah. Di Ngangian juga ada alang-alang. Apa tadi? Alang-alang. Oh iya, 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 alang-alang, bujur. Iya, jar mun alang-alang ja, usah jar. Ini berarti ini alang-alang apa? Iya, ini ngarannya di Ngangian kan alang-alang. Nah, ada biasa malopang, nah, susah. Berarti supaya jangan ada longsor. Iya. Malah jadi harus ada alang-alang. Iya. Nah, ini perlu kita ketahui. Iya, ya. Tapi alang-alang. Tapi lah. Oh, ini, ini. Ini berarti jarajak nih, imbah itu. Eh, jarajak ini manahan alang-alang. Tanah dalam amplop. Inggih, inggih. Punya beberapa pun bisa makan tahu lah. Iya, ini kita ke bawah lagi lah. Ke bawah lagi. Nah. Ini harusnya tangga anak. Ini tangga anak lah. Nah, jadi amun kita lah bacari duit tuh amun kada bausaha, kada mau jadi amun kita kada bausaha, Mang lah. Bujur, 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 bujur. Kada jadi duit jua. Oke, oke, oke. Amun nang kaitu ulun umpat jua ke bawah. Inggih. Nah, amun nang kaitu ulun turun jua, Mang ai. Turun itu mau umpat. Apa rugi nang kaya ulun ni kada tahu sejarah nang kaya ini ni. Kita mah harus dewangkan kada mungkin mamakai. Inggih. Ini ulun baturun lah. Alat pangikam lah. Inggih. Berarti Mang lah. Ulun nang hati-hati, Mang ai. Ada paling dogor ke bawah. Kita sebut ya lamun dogor ke atas tuh pesawat. Iya. Han. Nah. Dalam lah. Wah, dalam banget. Berapa meter nih, Mang? Oh, 5 meter. Wah, dalam banar lah. Dalam banget. Iya. Ada nang sampai berpuluh-puluh meter lah maksudnya, Mang. Ada juga. Ada juga, Mang lah. Alatnya ganal lagi pada ini nang berpuluh-puluh meter. Bunul lagi, Mang, nih tangga satu nih. Fungsinya gasan apa nih, Mang? Nah, ini gasan fungsinya, gasan kita turun juga. Gasan baturun. Kalau ini tangga dua sudah nih kita. Tangga dua. Ini kami udah jajakin tangga dua sudah nih. Ngarannya apa nih, tangga dua jua? Tangga dua jua. Ih. Lain pada tangga lah. Berarti nang kaya ini tangga manualnya ya, kalau tangga manual, tangga nang ini anak. Otomatis. Otomatis, kan, gasan kecapean duduk situ. Oke, nah, ulun handak umpat batakun, ini pang gasan apa nih, Mang? Nih, nih. Oh, itu gasan anu, ini tangguk gasan kita. Mano intan lah. Iya, mau anu intannya. Jadi, anu ke tanah nang kaya ini, kaya ini lah. Iya, menarik intannya sangkutan di sini. Sangkutannya di sini. Iya, sangkutan. Berarti kada ada nang baayak di banyu nang kaya ini, kaya ini, ini udah ada. Oh, itu ada, nah, ada halus, soalnya lah. Iya, itu nang halusnya baru kita di banyu itu. Oh, inggih, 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 linggangan. Ini nang ganalnya sangkut di sini. Iya. Nah, halusnya di linggangan. Nang halusnya di linggangan, amun nang gonolnya di sini. Iya. Nah. Nih, masuk ke dalam lagi kan kita nih. Masuk ke dalam. Ka dasarnya bujur ulun nih di bawah lah. Inggih, kada apa-apa lah. Inggih, selamatan saja. Amin, mudahan selamatan bujur ulun. Otomatis juga. Oh. Nah, anak ikam dadak nih ngarannya ya piantakan. Piantakan. Nggih. Piantakan. Waduh. Nah. Dalam bujur piantakan lah. Nah, di sini intan adanya duduk di piantakan ini. Nang mana, Mang? Nah, nah, terowongan. Ih, terowongannya leh. Nah, ini pungutan batu untuk. Nih ulun hendak betakun nah, kita tampulu ke dalaman nih berataan. Iya, tampulu. Ini ngarannya apa, Mang? Nah, ini ngarannya laur. Laur. Nah, ini penanggak. Ini laur, iya. Ini pananggak. Ini pananggak, ini laurnya menahan anu, laur anu jambatan. Menahan anunya, Mang lah. Iya, menahan jangan, oh, bagarak lagi. Nah, kayak ini posisinya lah. Nah, bambu atau paring yang di atas-atas ini pang gasan apa nih, Mang? Ini sirapnya namanya. Ini sirapnya lah. Sirapnya tuh. Hiih, kita tahunya sirap tuh di hatap aja. Nah, laurnya kiri kanan di belakang ikam tuh pakai laur pulang. Nang mana, Mang? Nah, ini di sebelah. Inggih. Nah. Jadi kada ada cagar ambruk, kada ada. Kada ada ambruk-ambruk. Iya, nang itu besangu kalambu ambu tu. Longsor. Inggih, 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 inggih. Bujur, bujur. Nah, kada ada khawatir nah. Kada ada anunya, Mang lah, ibaratnya tuh nang ngalih-ngalihnya tuh kada ada pang, ya kalo? Ada. Asal bujur-bujur aja bacari, ya lo, Mang. Nah, di sini adanya intan anunya ini, produksi intan nang bercampur. Nah, intan nang japian tadi bacampur tadi itu biasanya di padang mananya, Mang? Sini ambilannya. Ambilannya lah di Iya. Nang di tanah ini nih leh. Di tanah ini ambilannya. Nah, bujur, bujur, bujur. Nah, subhanallah, bacari duit kita tuh lah, teman-teman. Beusaha. Panjang umur ikam. Inggih. Turun ke pendulangan sini. Maai, beuntung banar nang kaya ulun nih, Mang lah. Nah, tatamu, iya, di pendulangan Bapak Kakas nah. Inggih, ini kena diandaki sirap ini atas ni lain lah. Ini kada diandaki lagi ini nah, anu. Kenapa, Mang? Ini tahan sudah ini. Tahan lah. Ya, tahan. Oh, kada baambrokan lagi. Inggih, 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 inggih. Berarti ngarannya tadi ini Ini tungkat penanggak. Penanggak. Ini penanggaknya. Oh, ini tapih tungkatnya. Alang-alang. Ini tapih alang-alangnya. Oh, natural, Mang lah. Ya. Saraba kada ada bamasin. Iya. Kada ada bamanis-manis. Oh, itu lain lagi lah. Nah, kada ada pakai masin, Mang lah. Nah, kalau Tungkat piantakan. Nah, empat nang ini, satu, dua. Inggih. Nah, tiga, nah Tiga. Empat, nah, tungkat Empat. Piantakan ngarannya bila sudah tungkat patah. Piantakan ini nang panahannya jua, Mang lah. Iya, penahan mangga Oh. Penahan jarajak ini nah bertumbuk jadi kada mau baambrokan lagi. Saking tingginya teh. Han. Ya Allah, bacari duit lah. Bacari duit tuh untung banar ikam di karung tuh. Inggih. Nih, Mang, apa nih, Mang, ngarannya nih, Mang? Nah, mana yuk? Nih kayak panumbuk nih. Nah, ini nih panumbuk gasan manumbuk anu nih. Gasan manumbuk pananggak ini, gasan manumbuk. Inggih, tungkat. Kayak apa teh? Ini. Nah. Oh, nang kayak itulah. Maratakan ya. Maratakannya lah. Nah, manumbuk lagi baluman belaun nih. Inggih. Nah. Inggih. Oh, nang kayak itulah. Ini. Mang, napang haja tadi pamantangnya dari pandulangan intan nang kayak ini? Ya, pamantangnya wahin kada dibulihakan. Inggih. Kuya binatang, nama-nama binatang kada dibulihakan, binatang apa aja kada boleh disebut gitu. Kada boleh disambat mang lah. Iya, kada boleh disambat di dalam lubang. Ya. Pokoknya beadab haja toh kita namanya di tampat seorang bacari duit mang lah. Iya. Iya. Harus beadab jua kita mang lah. Imbah itu pang mang, apalagi mang? Bibinian selain bibinian haid kada boleh masuk. Iya. Kada dibolehakan masuk. Bebaju atau kada bebaju boleh kah mang masuk di sini? Babaju kada boleh jua, cuma bilanya sudah babaju, babaju aja, bapacul baju kada boleh. Bapacul baju nang kada boleh lah. Kada boleh. Oh, bapacul baju kada boleh masuk ke pandulangan apalagi bagawi bacari intan. Iya. Ini ngarannya nih intan kah galuh bahari toh, ulun handak batahu. Apabilanya sudah kita nang diproses, kita nang itunya bakiau, galuh, oh galuh ja sambil naik sambil bakaut. Nggih. Adangi, ulun handak malihat pian mangariau tuh kayak apa garang. Adang mang lah. Sambil bakaut-kaut anunya nih. Inggih, inggih. Bakaut tanah-tanah lambakan. Inggih. Oh, galuh, babuatan galuh, tarik galuhnya nah. Ah, ini cara gasan mancari galuh tuh nang kayak ini lah mang. Ya, caranya dikarik-karik ini galuhnya bakajal di higa-higa tungkat ini nah. Galuh nih malah di higa tungkat mang lah. Malah di higa tungkat. Subhanallah. Bakajalnya nah di higa-higa. Inggih. Jadi harus nah. Inggih. Tapi ya sampai, eh, galuh, babuatan galuh. Galuh, babuatan galuh. Ya, babuatan galuhnya nah. Inggih. Nah, tabuat sudah galuhnya batuyuk tadi dalam tangan ini. Inggih. Hanyar kita buat di dalam linggangan nih. Itu buat dalam linggangan lah. Iya, sudah tabuat dalam linggangan apa dah? Pada dapat kita itu pang hasilnya mandulang nih. Inggih, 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 inggih. Berarti dari kita maanu galuh nih mang lah, mangariau tadi galuh, babuatan galuh. Umbah itu pulang dibuat ke dalam linggangan lah. Dibuat ke dalam linggangan. Inggih, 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 inggih. Nah, diproses. Iya, jadi mendapatkan intan dah jadinya setimpul. Inggih. Wah. Oh, inggih. Iya. Dari pian maanu pakai angkatan nih berapa kali mang hanyar kawa dapat mang biasanya? Kada menentu, bisa seangkatan ini sudah dapat. Seangkatan kene. Bisa, bisa 10 lebih ya nang kayak itu-itu jua. Inggih. Ini tergantung anu kita sudah, petunjuk rezeki kita sudah. Rezeki kita lah. Iya. Nah, jadi ibarat kata tuh mang lah, barajaki itu harus berusaha. Iya, harus. Jangan handak nang instannya haja kah orang tuh. Kada anu, kada mau didapat. Nang instan tuh hanya mie haja. Iya. Gawian tetap kita bagawi. Tetap aja. Nah. Nih kita nah mencari galuh. Nah, kita buat dalam angkatan. Ini nang nyaman aja nang kita kaut nih. Inggih. Kita manumbai ini berapa sudah nah panjang. Inggih. Kada sadikit-dikit pang sudah nih pungutannya nih. Pungutannya dalam nih, mang lah. Pungutan saluas-luas. Inggih. Naik ka atas, hanyar kita ayak tinggal dikitan itu bisa 2 hari, 3 hari. 2 hari lawan 3 hari lah. Ini satu ruangan ini. Inggih. Oh, nah mintu lah, ada mintu. Nah. Kada ada pun gawian usaha urang di kota. Inggih, bujur. Usaha urang nang di dalam tanah nih. Iya, bujur. Jadi di atas tanah kawa bacari rajaki, di dalam tanah gin kawa jua, mang lah. Kada gampang-gampang kita duduk di dalam terowongan nih. Ka atas kita 6 meter, 5 meter. Bujur. Inggih. Balum lagi resiko nang macam-macamnya mang lah, baharian tuh mang lah. Ini untung aja ini kada dihambus banyu, kita mun dihambus banyu ini bamatian. Bamatian, mang lah. Iya, penuh nih lawan banyu nih. Inggih, inggih, inggih. Untung aja banyu batahan kada sampai ke sini. Inggih, bujur, bujur. Nah, mun ini terowongan gasan jalan, jalan keluarnya lah. Ini jalan tambusan ke lubang sebelah. Oh, inilah. Nah. Jalan manambus, ada lubang urang di sebelah tuh, kita tambusakan anunya, solongannya ngarannya. Solongannya pulang. Iya, kada terowongan pang mandulang nih ngarannya Inggih. solongan. Ini solongan ngarannya, mang lah. Iya, solongan ngarannya. Inggih, inggih, inggih. Nah, aku maangkut galuhnya keluar ini. Nih, pian maangkut galuh keluar. Nah, ini maangkut galuh keluar. Nah, manambus. Di situ, mang lah. Han, buhannya. Kaya itu jua kita bacari rajaki lah. Asli dalam mana, mang lah. Dasar di dalam, mang. Nah, ini mang, ulun handak batakun lagi nah. Jadi walaupun ulun banyak takun kan pastinya banyak ilmu gin ulun dapat nih. Ulun handak batakun mang lah. Ini amun mandulang nih hari apa aja mang biasanya nang digawi di pandulangan? Inggih. Jumahat. Oke. Amun hari Jumat kada boleh bagawian. Amun hari biasa boleh haja lah. Boleh haja. Oke. Nah, anu pang mang, ini nang salain mandulang nang kaya ini, biasanya urang masuk ka dalam sini berapa puluh? Bisa sampai 15. 15 lempung. 15 yang nyaman. Yang nyamannya ini berapa? Biasanya nang kaya ini? 15. Kurang 15 lah. Ada sebagian. Oke, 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 oke. Oke. Maambil batu lah. Oh, iya, tapi itulah. Jadi harus ke dalam nih jua. Ibarat kata tuh babatas jua atau ibaratnya. Nah, ulun makasih banar mang lah dipadahi nang kaya ulun nih. Mudah-mudahan bubuhan pian parajakian seberataan, kita seberataan sukses ya Allah. Dan lawan jua bubuhan nang kaanakan wahini manahu sejarah kita mandulang intan tuh kada ada senyamanan.